Kuv tsuas yuav has rau ib zaj neej neeg nawb es kuv zaj neej neeg no mas yog kuv ib tug nam tais li xwb os es nws muab pav qha rau kuv es kuv muab tham nawb. Tab sis kuv muab tham los kuv yuav has tas yog kuv, kuv yuav muab has tas yog kuv no, kuv txhaj pum qab has qha rau mej os. Kuv zaj neej neeg no ces kuv tsuas tsum qhov kuv tsis paub has lub xyoo na, es kuv tsuas pav qha rau mej li ntawd xwb. No kuv pav kuv zaj neej neeg no tias has tas peb ua tuab neeg nyob qab ntuj no es peb yug tau peb tej me nyuam los peb yuav tsum hlub hab txhob muab tso txom txom nyem tsam ces puab tseem rov qaab lug tsim yug no. Es nwg has le hov es mej yuav tsum noog seb lub ntsab lug thaum pib txug thaum xaus seb xaus le caag, seb puas tsim nyog los tsis tsim nawb. Es kuv tsuas muab tham rua suav dlawg noog. Puag thaum ub ces xyoo ntawd tes kuv tsis paub yog xyoo twg nawb, kuv tsis paub xyoo pes tsawg os, tab sis xyoo ntawd yog xyoo kws cov tuab neeg tsiv coob coob, cov ua puv nyuv tsiv coob coob lug nyob rua Xas Thoos. Ces kuv yuav muab nwg pav, kuv yuav muab pav tas yog kuv no na. Ces yog kuv mas kuv txhaj pum qaab tham rua mej noog os. Ces kuv yuav muab pav tas yog kuv hab kuv nam no. Ces kuv nam yuav tau kuv txiv ces peb nyob rua ib lub teb chaws hu ua Taj Ntoo no. Ces kuv txiv tuag lawm ces peb lub qub zog, puab tuaj puav puab tau peb lub zog lawm ces puab tseg pog hab peb tug ib tug puj nyaj hab pog ca. Ces peb tuaj lawm ces kuv txiv peb tuaj nyob rua ntawm lub teb chaws Taj Ntoo hov lawm ces kuv txiv rov qaab moog coj, rov qaab moog tog pog hab peb tug puj nyaj ho tuaj no. Ces kuv txiv moog ces ntshe tuab neeg sab phem txawm muab kuv txiv tua ces tshuav kuv nam hab peb nyob xwb. Ces kuv nam yug tau peb peb leeg ces muaj ib tug nug yau kuv ces tus nug ho tseem yau yau le nawb. Ces kuv nam txawm moog yuav quas yawg tshab, yuav dlua ib tug txiv tshab lawm. Ces kuv nam txawm ca le tsis yuav wb ob tug yau lauj. Ces wb ob tug yau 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 ces kuv nam tsis yuav wb es qhov no mas kuv muab has rua ntawm kws tas thov txim has rua raws qhov muaj xwb, kuv tsis dlaag ib qho le nawb. Es suav dlawg txawm paub zaj lug nruag no los thov txim suav dlawg zaam txim rua kuv tug has hab. No kuv tsis has rua qhov muaj npam muaj vees le nawb, kuv has qhov raws qhov muaj. Kuv tsis has tas kuv yuav tuam mom leej nam, tab sis mas yeej muaj raws hov kuv txhaj tau has, hab kuv tug nam tais has qha rua kuv, kuv txhaj tau has le kuv tug nam tais has xwb. Ces kuv nam tsis yuav ob tug yau lauj. Ces kuv nam txawm yuav tug hlub coj moog zuv me nyuam. Ces kuv nam txawm muab tug yau tso pov tseg ces muab ob tug yau tso moog zuv tij nyob. Ces thaum ntawd ces teb chaws nyob nyob ces tus puj laug hab yawm laug puab tuaj moog nyob rua Looj Ceeb taag ces tshuav ib co kwv tij nyob rua Taj Ntoo. Ces txawm tseg ob tug yau hov ca rua Taj Ntoo nrug tug txiv ntxawm nyob. Ces nyob nyob tom qaab nuav ces leej nam txawm ca le muab ib choj sawv tug hlub, leej nam txawm muab ib choj sawv tug hlub lawm lauj. Ces tseg ob tug yau tsis paub qaab hau hov ca. Ces leej nam yuav kag tau ob pob qhob noom pov tseg rua leej nam nce plawg nyooj hoom lawm. Ob tug yau mas quaj quaj sav tuag quas ntseg tsis saib ob pob qhob noom, saib lub nyooj hoom ya plawg rua, caij hlo lub nyooj hoom tshuab ntsuab ya plawg rua tim qab ntug mas txuj sa yuav tu lawm, txuj sa yuav tu. Leej nam moog leej nam tsis yuav ob tug me nyuam hov lawm. Leej nam hab leej txiv tshab caij nyooj hoom rov qaab lawm ces ob tug me nyuam nyob, ob tug me nyuam quaj quaj. Ces ob tug me nyuam tshuav tus txiv ntxawm nyob nyob hab nrug tus puj nyaj nyob nyob. Ces tus puj laug hab yawm laug le mam tuaj tog. Ces puab has tas thau, leej nam leej txiv muaj muaj nyaj ntau ntau ces muab lo cov nyaj rua tus puj laug yawm laug. Ces no kuv qha rua mej tas tam sim nuav cov nam cov txiv hov ces dluab ntsab taag os, es tshuav tej xeeb luj xeeb lam xwb. Kuv has los cov tuab neeg nuav ib txha yeej tseem paub cov lug, cov neej neeg nuav na. Ces puab tuaj txug ncua ces puab tas, es cov nyaj ntau ntau, koj muab cov nyaj rua peb tes koj yuav cov me nyuam, yog koj tsis muab cov nyaj rua peb tes koj xob txeeb ib tug na. Ces Li Nam txawm ca le muab cov nyaj lug lauj, tes tas cov nyaj tes kuv aub tsis tau tuaj na, es kuv tuaj tes kuv aub me nyuam tes teb chaws nyuaj nyuaj es kuv tsis tuaj lawm, es kuv tsis tuaj caum leej txiv lawm, es kuv tsis aub cov nyaj tuaj, kuv muab cov nyaj faus rau nag tsev cas, es kuv coj tau le nuav tuaj xwb tes ib nplhaib kub hab ib txuj saw kub hab muab tshu lug tso sau tsooj tes puab tas yog puab yuav cov nyaj hov no tes Li Nam coj cov me nyuam moog no tes koj saib kuv saib tes ca le pawv cov nyaj hov lauj. Ces pawv cov nyaj nuav ntshav tsis laib hov twg le lug tes puab tas cov kwv tij tshev tshev cov tswv tsab tas yeej yog Li Nam nyag rov qaab lawm xwb no tes puab yuav muab Li Nam ntaus, puab tshev tshev Li Nam tes puab tas puab txhob yuav cov me nyuam ib tug le, puab tsis muab ib tug, kuas Li Nam yuav moog tes moog, tsis moog mas puab tseem muab Li Nam ntaus hab no tes Li Nam aub lug tug mog mog tes Li Nam lawm lauj. Tes Li Nam tshev ob tug me nyuam yau yau ua cas tes ob tug me nyuam yau yau mas thaum u mas muab cov tsis muab leeg coj lug vaj tug me nyuam xwb mas ob tug hov mas quaj quaj dlaws quas la Li Nam dlaws tab mas tuav txhais teg ntsab nkaus qhov tod, puab dlaws kag qhov tod, ntsab nkaus qhov tod, dlaws kag qhov tod mas quaj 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 tes puab dlaws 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 tes dlaws hlo tau tes Li Nam tsiv lauj. Li Nam tsiv tsiv ib phab toj tid tes Li Nam tsiv tsiv dlau plhawv rua muab lub zog tom u tes ob tug me nyuam quaj quaj dlaws quas lawm tes yog kwv tij has tas txhob quaj, koj nam ua ntej rua tom tsev xwb, peb aub me peb moog. Quaj quaj tas dlaag twb tsis pum kuv nam, kuv nam twb tsiv lawm, wb tsis kam moog, koj nam mus txuj kev ntsaag xwb os, peb mus txuj kev peg ntsis, koj nam nyob tom tsev. Tes peb mus txug tom tsev tes pawv tsis pum Li Nam le tes nyob nyob tom qaab nuav tes peb tub tug puj laug hab yawm laug, tug yawm laug le mas tuaj thauj peb tuaj tog peb tes Nyob Hoom tub yaa tsis tau lawm tes Nyob Hoom mus yaa sau hauv tsua sau pham thiv na. Tes Nyob Hoom yaa mus tsaws sau pham thiv, Nyob Hoom le mam mus yaa sau. Tug yawm laug le tuaj tog tau cov ob tug, le tuaj tog tau kuv tug kwv hab kuv tes wb le mam nrug tug yawm laug yaa Nyob Hoom lug rua Looj Ceeb tes peb lug nyob rua teb chaws Xaas Thoos tes ob tug kwv ho yog yau tsis paub qaab hau lauj tes yog yau tsis paub quav dlaab tsi tes mus thov lug zej lug zog ib kaug mov noj los no. Tug puj laug muab ntaus ib zag tes kuv le tes kuv yog tug hlub tes kuv ntshai ntshai tes kuv tsis mus thov mov noj hab kuv tsis mus thov lug dlaab tsi noj, kuv nyob tub quas ywv tes cov tub muab ob tug tais laug hlub lug nrug puab nyob ua ntej lawm hab tes kuv tug tais laug kws kuv nam coj moog lawm txwv ib choj tes moog tes sov yog ua caag tes mob mob vwm vwm tes puab muab xaa rov qaab tuaj rua kuv tug yawm laug khu tes peb tsis muaj nam muaj txiv tes peb yeej hu tug yawm laug ua nam ua txiv tes khu tau tug hov zoo tes kuv nam kuv txiv tug tsis tuaj tog le lauj. Tsis tuaj tog ob tug me nyuam, tsis tuaj tog tug hlub hov le tes ca tug hlub nrug ob tug yau nyob tes tug yawm laug le mam ua neeb khu tes le zoo tes tug yawm laug mas yog ib tug tuab neeg kws txawj txawj ua neeb hab txawj ua khawv koob tshaj plawg le tes ua neeb hab khi ib txwj hlua rua xwb tes ca le zoo hlo lawm tes ua ib thaj neeb saib tes ca le zoo lawm tes puab has tas yog kuv txiv ua, yog leej txiv ua xwb no tes rov qaab lug tes ob tug yau tes yau yau tes thev tsis taug tshaib lauj. Tes muaj ib tug Nyaaj hu ua Nyaaj Ntxhoo tam sim nuav nyob rua teb chaws Amelikas tseem muaj txuj sa nyob na. Tes nwg txawm hlub hlub tes tu nqaj nyob tim taj laj tes txawm muab tau ib kaug nyuas nqaj rua tes tas koj coj moog tsev, nwg moog nrhav nwg nam rua tim taj laj no tes nwg tsis paub tes nwg tsuas tsuas qauj tes nwg pheej moog nrhav nwg nam rua ub rua nuav, nwg mus txug twg los nwg mus thov mov twg noj, nwg mus zuv mov noj tes puab muab ntaus ntaus tes nwg mus thov tau thoob nqaj lug noj tes nwg muab ci tom moob noj, nwg tsis ci tsis sav tes nwg noj tag tes nwg thoj thoj plab ces nwg lug tes puab has tas cov kws nwg yug hov mus pum tes txawm tas ua tug me tub hov es mus thov puab le mov noj es mej tsis muab mov rua noj los caag no tes puab txawm tas los kaag tus nuav es peb tub muab mov rua noj los pheej tuaj thov mov noj pheej tsiv le nuav es ntshe yog yuav tuag hov. Muab nplawm, muab nplawm nplawm ntau ntau quas tes quas taw to taag es qhov ntau nuav mas ntau tshaj qhov nuav kuas kuv tsis has na. Kuv has tes muaj muaj kev tu sab kuv has tsis tau. Muab nplawm nplawm qhov quav has taag, nplawm nplawm tej tes tej taw ntsuab taag es puab tas tsiv tes puab yuav muab hauv rag nkaug tej ko taw kuas to, me me aiv tsis paub tes muab muab khi tes puab muab nplawm nplawm tes mob mob tes tuag. Qhov ntau mas ntau heev tshaj nuav kuas kuv tsis has. Tub tub saib kuas tsis tau es leej nam yug los leej nam tsis tu ces, tsis rov qab los tsis leej nam lawm. Ces ntaus tes tuag ces, tshuav ob tug lub lawm ces yau tsis paub qab hau ces, ua muaj lub neeb tsa kauv rau nram qab txee ces, thaum leej txiv muaj ib tug npawg zoo, ua kwv tij kwv npawg zoo ces nws yeej tsis tuaj cov zog, hnub hov tias nws tuaj cov zog, nws tuaj txug nws pum es nws has tas dlaab tsi nyob hov muab kauv rau hov, mej xwv txiv tsawb los mej xwv dab tsi rau hov, twb yog tug miv tub mob es tug miv tub pw hov. Ub, es mej muab tug miv tub pw hov xwb es nws mus ntsab nkaus ces hlo saib ces nws twb tuag thaum twg. Ua cas mej yuav tsis saib, mej yuav muab kauv rau nws nuv xwb no, mej ua dlaab tsi ua dlog dlig le. Ces nws ca le tawm plawg lawm ces nws ca le mus has pus liv ces, hab nws ca le mus has cov kwv tij, nws mus has pus liv ces pus liv ca le tuaj tes puab tas ub, puab mus tsam puab mus qha luag teb luag chaw, luag teb luag chaw paub tes peb ca muab tu zam es puab ca muab tu pes kag zam xyab pes hauv taag tes pus liv tuaj txug ncua ces pus liv ca le mus muab cem pes hlo, nthuav pes kag hlais pes hlo cov hlua, muab tshis tso hle pes hlo saib tes ub, muab ntaus ntaus nqaj ntsuab taag, nqaj xav taag, tsis pub mov rua noj, tshaib tshaib plab tuag tshaib lawm ces ib nyuas mas dlawb quas paug le kuv ntxaug ntxaug lawm tes puab ca muab kuv tug yawm laug coj mus kaw rov qaab ntiag kag coj mus kaw tuaj rua Looj Ceeb ces, o, tshuav peb lawm tes puab has tshaj xu tas tshuav ob tug hov es saib leej nam nws txiv nyob qhov twg tes kom lug tog no tes thaum ntawd tes leej nam hab leej txiv tseem rov qaab moog nyob rua puag peg qub teb qub chaw u tsis tau lug peg, u lawm tseem tsis tau lug thaum lub teb chaws tseem ntxhuv ntxhuv tes rov qaab moog nyob rua peg qub qab lawm, tsis tau lug txug tes lug tog tsis tau tes puab npaav ib hlis hab sov pes tsawg nub xwb no tes thov kuv nrug nam tais has ntev ntev kuv tub nov qab lawm hab tes tog tsis tau ces ob tug rov qaab lug tes lug nyob nyob tes nrug puab nyob nyob twb yog tom qab no es Vaaj Pov tub tsiv, 75 es Vaaj Pov tub tsiv hov na tes le maam yug tug miv tub hov na, kuv nam le maam rov qaab yug ib tug miv tub na tes kuv nam maam yug tau tug miv tub hov tes zoo zoo nraug, ib nyuas dlawb dlawb ua ib nyuas yuav muaj caag zoo zoo nraug na tes o puv hlo hli xwb ces twb tsis tau puv hli tes txhaws ntswg lauj, txhaws txhaws lub qhov ntswg tes tsw tsw lwj tes tug nyuas tsau tsav es mos mos nyob lub qhov ntswg hov lwj taag tes noj tsis tau mis tes ca le muab kua dlis laub rua lub qhov ncauj es ib nub es haus peb dlav kas fes hov, cov moov nplej hov xwb. Thaum ntawd tes lub teb chaws twb ntxhuv ntxhuv es twb mus yuav tsis tau mis lug rua noj lawm tes peb ca le tuav moov nplej ua rua noj xwb tes thaum ntawd tes peb ca le tuav moov nplej ua rua tug miv tub hov noj xwb na tes leej nam hov yug tau tug miv tub hov tes mob mob kiv toov kiv yaam mob rua leej nam. Leej nam tub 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 tes ua neeb ua yaig saib tes puab tas pes tsawg neeb pes tsawg yaig los yeej yog tug miv tub hov rov qaab lug es lug tsim leej nam hov xwb no tes leej nam hov mas ua caag los ua tsis tau, hlub hlub los tsis tau le tes puv hlo hli tes tuav moov nplej rua noj, zab cov moov nplej hov es khoov nraim rua lub kaum poom rua noj, puv hlo peb lub hlis txog tsis tuag le hab tes ib nyuas luj luj tuaj hab lauj tes le maam muab dlaim ntaub xaws ua lub nyuas nab teem kaum es le muab ntim ntsab rua es le muab hau, hau ib nub tsaus ntuj 3 moos hov es le muab coj lug rua noj tes dle ib nyuas kaug ib nyuas kaug luj nkaus kaug nyuas quav noog ntsaws rua lub qhov ncauj nqos xwb, laub dlej rua xwb, caws caws tug nyuas luj moog taug kev tes lub teb chaws ntxhuv ntxhuv ces peb nyob tsis tau lub teb chaws hov tes peb lawv teb chaws tuaj moog rua puag peg teb chaws Xeev Khuam tes nws twb muaj 10 xyoo hab, kab tas muaj 10 xyoo hab 11 xyoo hov lauj tes nws tseem muaj caij twm tes tseem muaj poob twm luv ntho ob ntus npaab tes ca le mob mob tau plaub lub hlis rua leej nam, rua kuv nam tu, rua leej nam tu hab lauj. Tus tes Leej Nam mas tu tu thuav tag tes saib yaig pes tsawg tsawv los puag tas tus me nyuam yeej yog tus me nyuam tub hov rov qab lug es lug thawj lug ua tus me tub hov es lug tsim Leej Nam hov, lug tsim peb Leej Nam hov es peb Leej Nam hov tsis hlub tag tag mas tseem rov qab lug ua phem tshaj hov rua Leej Nam hab kom Leej Nam yeej meem hlub xwb, tsis hlub mas tsis tau li. Nuav tes Leej Nam yeej hlub tag tag li lug tes Leej Nam hlub hlub tes tu tu tau plaub lub hlis es mam sawv tes npab los nkhaus npab, qhov ntswg los pluav, has lug los has tsis zoo heev los kuj yeej ua ib tug txiv neej yawg ntse quas ntsuav khov quas kho hab muaj cuab muaj yig lawm lub tam sim nuav na. Tam sim nuav tes Leej Nam leej txiv tuag tag os, puj laug yawm laug los tuag tag, tej nam tej txiv tuag tag, tshuav tus tub hov xwb na, hab tshuav tus muam hlub tus tub hov xwb os. Kuv nam wb mas yeej hlub hlub tus me tub hov na. Tes tam sim nuav es yuav quas puj tsua lawm es tub muaj tub muaj ntxhais tas nkauj tas nraug es tub ib ntsab neej hov lawm es yeej ua tau noj tau haus ib xim teb xim chaw es Leej Nam nyob nyob es Leej Nam laug laug, Leej Nam puv 120 xyoo tes Leej Nam nrug nwg nyob es Leej Nam nrug nwg moog lawm es no tam sim nuav es tus tub hov nyob tom, tus tub kws kuv has nuav es mej tsis paub tes tam sim nuav tus tub hov nyob tom Noog Hais tod na, es ua ib Leej Nam es xob ua le hov hab es twb tsis yog tim nwg hab, kuj yog tim cov tswv tsab os, cov tswv tsab tsis muab rua nwg, cov tswv tsab muab txeeb ca, cov tswv tsab tsis hlub, cov tswv tsab muab tsim tsim tuag. Tus me nyuam nuav thaum tuag tag nrho lub teb chaws paub thoob plawg os. Ib txha nuav, ib txha Moob nuav tub tsis tau tuag tseem paub zaj dlaab neeg, zaj neej neeg nuav na. Hua cov me nyuam ntsuag nuav los cov Moob tseem paub es no Leej Nam nyav nyuas tuag rua 2015 nuav xwb os, zoo le yog tuag 2015 xwb sub. Es tshuav tus tub hov tseem nyob tom Noog Hais ces Leej Nam moog Mes Kas lug ib zag, Mes Kas lug ces Leej Nam has le hlub hlub nwg ces Leej Nam has lug yuav tau ib lub laj hab lug ua los ib lub tsev rua nwg na. Ces Leej Nam le mam tag ib sim neej rua ntawm nwg lub tsev lawm es nwg lug ua tam nuav tes nwg yeej ua ib tug tub neeg sab zoo es has lug zoo es hlub nkauj hlub muam hlub kwv hlub tij, hlub tej me tub me nyuam, hlub tej nam tej txiv es puab has tas tsis muaj tam ob no kuv yeej muaj tam ob hab tag na. Es mej nug kuv zaj dlaab neeg nuav tes mej paub tas yeej yuav tsum muaj tam ob xwb xwb le na. Tab sis mas yug tsis paub has tas zoo le caag lawm xwb, kuv nruab neeb nruab yaig puab pum puab yeej has le ntawd. Mej nug kuv zaj lug ntsuag hab es tsuab mej txhaj paub tas txuj kev npam kev le caag, yog le caag cov tswv tsab los zag nuav xob phem phem hab es yuav tsum muab rua tej nam yug tseem me me aiv tes muab rua Leej Nam coj moog tu na. Es tsis xob muab txeeb ca, yug hlub tsis taug le hov txom txom nyem es Leej Nam los yuav tsum muab coj moog hab es mej xob xaav tas ntshe yuav tsis muaj npam no, kuv muaj tag tag le. Zaj neej neeg nuav mas kuv yeej pum quas ntsoov lawm es tus me nyuam nuav tes tseem nyob rua tom Noog Hais na es kuv qha le hov rua mej os. Es kuv zaj neej neeg ces tag le nuav lawm es tsuab mej suav dlawg nyob zoo, suav dlawg noog tag los thov kuas suav dlawg ntsib kev daab qhaab nyob zoo, xaav kuas tau dlaab tsi los kuas tau yaam ntawd es kuas ntsib qhov zoo xwb no na. Es kuv zaj neej neeg ces tag le nuav lawm es thov txim ntau, kuv txawm pav ncig ntaaj ncig nplua le caag los thov peb lam noog le ntawd es kuv yeej has raws qhov muaj xwb, kuv yeej tsis has tas tsis muaj es kuv lam tau lam has lawm, muaj tag tag le lawm.